Ассаламу алейкум, аланла, къарнашларым, эгечлерим. Бюгюн Учкекен элни арасына чыгъып, адамлагъа бир сорайыкъ, къарачайча джаныуарланы атлары къалайды деп. Сиз да бизни бла биргеле бир къарагъыз. Кюн ашхы болсун, атыгъыз, тукъумугъуз къалайды? Ёзденлени Хасанны къызы Узденова Эльмира Хасановна. Эльмира, къарачайча джаныуарланы, юйде тутханланы атлары къалайды, билгенигизни бир айтыгъыз. Ой, мен гитче заманымда усталыгъым ол эди, къайдам, эчки тута эди анам, къой тута эди, юзбек къой дейле, тюрк къой дейле, къайдам, бугъа дейле, кийик бугъалагъа дери да тута эди, къайдам, джюллю бугъалагъа дери, сют берген эчкилеге дери, къайдам, андан сора бабуш, къаз, ит, итсиз а болмайды да, малны кёп тутсанг, сора ону арбазында таууш берирге бир зат керек бола эди. Вот, аны бла, андан башха не да айтайым, джюджекле, къаз балала, къазла, индюкла. Бек аламат, машалла. Кийик джаныуарланы юсюнден а? Энди ала бла мени къарт атам увлекаться эте эди. Мен туугъунчу, айтыучан эди, неме, тутуучан эди атамы атасы. Къайдам, горный козёл дейле алайлагъа. Алайлар да бар эле, олень кибиклер да бар эле, къайдам, ат кибиклер да бар эле. Ол гитчесинден башлап, уллууна дери, къадыр кибигине, эшек кибигине дери тута эди, къайдам, къарт атабыз. Но мени анам, атам юретген, мен билген къуру ол мен айтханла. Ана тилни билирге керекмиди миллетибиз? Энди былай къарасанг, ана тилни билирге керекди. Всё-таки анабыз, атабыз, къарт анабызны, атаны сыйын кёрюрге керекди да, ала ёлюп кетселе да, ананы джигитчилигине дери ёзденни юзлюгюн тутаргъа керекди. А кеси кесибизни унутсакъ, биз кесибиз кесибизни унутуп, биз иги, аламат болаллыкъ тюлбюз. Башха миллетге къошулуп къаллыкъбыз дейсиз. Ой, башха миллетден да аман боллукъбуз. А энди ана тилибизни унутмаз ючюн не этерге керекбиз? Аны энди ана тилни унутмаз ючюн ананы, атаны, уллуну, гитчени, къайдам, сыйын кёрюп, сыйын-намысын адам тас этмезге керекди. Андан башланады бары да. Сау болугъуз, Аллах разы болсун. Ахырында да, тохтагъыз. Миллетибизге да бир алгъыш айтсагъыз ахырында. Энди миллетиме не айтайым? Барла иги адамла, аманла да барла. Аллах аманланы тюзетсин. Игиликни да, иги адамланы да. Къайдам, къарыусузгъа, болумсузгъа, къайдам, къарыусуз джашагъаннга билек болуп барырча Аллах этсин. Джиев Динислам, 22 джыл. Динислам, ана тилни иги билемисе, ана тилде сёлешемисе? Былай бир аз. Ана тилде джаныуарланы атларын сорургъа, къайсы къалай болгъанын айталлыкъ. Кёрейик. Юйде не тутабыз? Къайдам, джаныуарладан ийнек, бугъа, эчки, къайдам. Андан сора къочхар. Эчкини баласына не дейбиз? Эчки, улакъ. Ийнекники? Ийнекни, сагъат былай башымда барады. Билем, эсиме тюшсе айтырма дейсе да. Слоннга уа къалай дейле? Къалай? Слон. Слон. Пелиуан зат. Ай. Пил. А, пил, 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 ха. Жираф. Жираф. Вот, аны айталлыкъ билмейме. Анга сарыухай дейле. Андан сора левни? Аслан. Тигр. Къаплан. Андан сора не джаныуарны билесе? Къайдам, къоян, чычханчыкъ, мамураш, айю. Андан сора не зат айтырыкъма? Чыпчыкъла. Хар чыпчыкъны аты да бирер тюрлю. Ол да бар, ол, энтда айталлыкъ. Перепёлка. Огъай. Ол бёдене эди. Сау бол, къарнашым. Ана тилни билирге керекмиди? Ма кесингча джашлагъа, къызлагъа бир-эки сёз бир айтсанг. И ана тилни керти билирге керекди. Бусагъатда сабийле унутуп баралла ана тилни. Бусагъатда орусча сёлешип, къарачайча джукъ айтсанг, ангыламайын. Былай кёп болуучанды алайда. Ана тилни иги билир ючюн не этерге керекди? Да, кёбюрек ана, къарачай тилде кёбюрек сёлеширге керек да. Къайдам, атала бла, анала бла, къарт ата бла, къарт ана бла. Практикаласа, къайдам. Ана тил унутулуп къалса, къалай болургъа боллукъду? Ана тилни унутсанг, неменги, кореньлеринги унутханча боллукъду. Адет, намыс да кетерикди. Ха, ха. Сау бол, Динислам, Аллах разы болсун. Кюн ашхы болсун, эгечлерим, атларыгъыз къалайды? Анжелика, ашхылыкъ кёрюгюз. Аминат. Машалла, и къарачайча жаныуарланы атларын къалай болгъанын соргъан этерик эм. Юйде жаныуарланы атларын къалай болгъанын бир айтыгъыз, билгенигизни. Юйде кроме кошки жокъду, жокъ, киштик. Миллетибиз нени тута эсе? Ийнек, эчки, къой, ат. Атны баласына не дейле? Ой, тай дейдиле. Къойнукъу уа? Къозу. Къозу. Эчкиники уа? Улакъ. Машалла, а слоннга не дейле? Пил. Машалла. А жираф? Затрудняюсь. Анга сарыухай дейле да? Андан сора лев? Аслан. Ана тилни билирге керекмиди? Керекди, конечно. А ана тилде сиз сёлешемисиз? Хо, сёлешебиз. Огъесе рус тилни да къатышдырып турамысыз? Ну, мы живём в русском государстве, конечно, къатышдырабыз, орус тилинде, у нас работа такая. Хар сёзню да къарачайча айтып турмайса да. Ана тилни не ючюн билирге керекди? Миллетибиз тас болмазча, тилибиз тас болмазча. Ана тил тас болмаз ючюн не этерге керекди? Изучать историю. Сиз а, къалай кёлюгюзге келеди? Ну, хо, нужно изучать. Я, например, в школе изучала родной язык. Ана тилде сёлешип турургъа керекмиди хаман? Хо, конечно. Желательно, да. Желательно. Китап окъугъан. Къыйынды, конечно, трудный языкды, окъугъанынг къыйынды, но надо. Сау болугъуз, эгечлерим. Энди ма миллетибизге да бир-эки сёз бла алгъыш берсегиз, хар биригиз бирер. Аллах миллетге саулукъ берсин. Тынчлыкъ берсин дунияда барысына да, миллетибизге да, барына да. Сиз да сау болугъуз. Я тоже присоединяюсь, айтхан алгъышла. Ана тилде бир айтыгъыз энди, давай. Мен алай, неме, уста билмейме. Хоть и изучала. Сау болугъуз, эгечлерим, энтда бир кере, Аллах разы болсун. Сау болугъуз. Ишигизден къууаныгъыз. Ассаламу алейкум, атынг къалай? Алейкум салам, Марат. Марат, ана тилде джаныуарланы, юйде тутхан малны аты къалай болгъан? Билгенлеринг бир айт. Билгенлерим: ийнек, бузоу, ат, тай, андан сора къозу, къой, эчки, улакъ. Андан сора. Къанатлыла уа неле болалла? Къанатлыла тауукъ, бабуш, къаз. Андан сора не зат болады? Кури. Кури, хо, кури. А кийик джаныуарланы нени билесе? Кийик джаныуарланы, тигр. Тигр. Тигр къарачайча къалайды? Тигр къарачайча къаплан. А лев? Аслан. Заяц? Къоян. Рысь? Рысь. Аны уа билаллыкъ тюлме. Сюлеусюн дейле да? А, сюлеусюн, хо, хо, сюлеусюн. Андан сора ласка? Ласка. Ласка не зат эди ол? Агъаз. А, агъаз. Машалла, бек иги билесиз. Андан сора ана тил билирге керекмиди, аны юсюнден бир? Билирге обязательно керекди ана тилни. Ана тилни иги билир ючюн не этерге керекди? Окъургъа керек ана тилни. Китап, газет. Китап, газет окъургъа керекди. Телевизорда да ана тилде болсала керек эди да, къараргъа да. Игит да, хо, керекди. Ана тилде кесибизни миллетге энди бир алгъыш айтсанг. Да не айтайым, эм игисин буюрсун Аллах ана тилибизге, кесибизни миллетибиз джашнап джашарча Аллах ол насыбын берсин джашауда. Эм игиси болсун. Къыйынлыкъдан Аллах сакъласын. Къуру да къууанчлада, немеледе айланырча Аллах ол насыбын берсин кесибизни миллетге. Сау бол, Аллах разы болсун, кёп джаша. Биргелей джашайыкъ. Кюн ашхы болсун, атыгъыз къалайды? Альбина. Альбина, юйде тутхан малланы атлары къалайды ана тилде? Билгенигизни бир айтыгъыз. Ну, къайдам, ийнек, киштик это не мал. Киштикни да, башханы да. Киштик, ит. Къайдам. Андан сора не знаю. Кийик джаныуарланы уа нени билесиз? Айю, бёрю, тюлкю. Андан сора къайдам, къарачайча. Ласка. Агъаз дейле анга. Болсун, аны бла тохтатайыкъ. Ана тилде къарачай кесибизни миллетибизге бир алгъыш айтсагъыз. Бусагъатдагъы джашаугъа кёре айтыргъа, не зат айтыргъа боллукъду? Саулукъ только. Аллах кеси сакъласын бу ауруудан барыбызны да. Тынчлыкъ, эсенлик къралыбызгъа, миллетибизге. Сау болугъуз, Аллах разы болсун, амин Аллах айтханыгъызгъа. Кюн ашхы болсун, атыгъызны бир айтыгъыз. Ашхылыкъ кёрюгюз, Айсурат. Амина. Ол уялчакъ эгечинги аты къалайды? Асияна. Ай, машалла. Къарачайча юйде тутхан малланы, джаныуарланы атлары къалайды, билемисиз? Сен бир айт. Ат. Къозай, ийнек, тайчыкъ, эшек. Эчки. Эчки. Сен да къошчу, сен да къошчу, не билесе сен да? Бузоу, къоян. Сизге сорайым, ана тилни билирге керекмиди? Игит да, ана тилин билмесе, джукъну да билаллыкъ тюлдю. Ана тилни унутмай, билип турурча, не этерге керекбиз? Да хаман кюрешип тургъа керекбиз, сабийле бла кёбюсю орусча сёлешебиз да уже юйде, къарачай тилни унутуп барабыз барыбыз да. Но къарачай тилинг, ана тилинг унутсанг, андан сора билмейме. Игиге айланныкъ тюлдю молодёжь, аман боллукъду, наоборот. Кюрешип тургъа керек болур. Хо, хо, и ахырында да миллетибизге бир алгъыш айтсагъыз. Да не айтайым, Аллах саулукъ берсин, ачымасын муслиман миллетибиз да, къайсы миллет да. Бу аман ауруу да кетип, хар ким насыпларын кёрюп джашаргъа Аллах буюрсун, къартларыбызгъа да кёп къарыу, кюч берсин. Бюгюн бериуню сизге хазырлагъанла Алийланы Ибрагим, Тамбийланы Амин, телеканал Учкекен.